Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Адямиосты ИГИЛ огазеяськонэ кысконлы пумитъяськон ужпумъёсты эскеризы Кун Кенешын. Россилэн кышкыттэмлыкъя кун службаез ивортэмъя, та дырлы кунысьтымы кык но ӝыны сюрс пала адямиос террористъёслэн вотэсъёсазы сюризы ини. Пӧлазы вань Удмуртиысь но адямиос. Быдэ вуымтэос, 23 аресозь егит пиос но нылъёс, Россиын ужаны лэзьымтэ огазеяськонлэн валтӥсь тунсыкъяськонзы. Вербовщикъёс утчало улонын асьсэды шедьтыны быгатӥсьтэм, матысь адямиоснызы кусыпъёссы сӧриськем, азязы ужпум пуктыны быгатӥсьтэм егитъёсты. Интернет пыр эшъяськыса, тодматскыса, егит муртлы чебер но узыр улон ӵекто, кунгож сьӧры дышетскыны ӧтё. Но со быронэ вуттӥсь сюрес. Соин ик егитъёс пӧлын валэктон, ивортон ужез кужмоятоно, одӥг кылэ вуизы люкаськемъёс. Нимысьтыз саклык висъяны ӵектэмын студентъёслы. Одӥг ласянь умой, соос сыӵе огазеяськонэз уг но тодо, кылэмзы но ӧвӧл озьыен, соослэн йыразы уз но лыктылы, соос кытчы ке пыриськыны быгатозы шуыса. Мукет ласянь учконо ке, со тоже умойтэм, пумиталозы кыӵе ке умойтэм адямиосты, шуом, йырзэс поромытозы но, кин тодэ, оло, кыӵе ке урод югдуре но сюрыны быгатозы. Туннэ туберкулёзэн нюръяськонъя дунневыл нунал. Эмчиос тодэ вайыто, висёнэз эмъяны луэ, дырыз дыръя сое шараяны но эмчи чаклам улсын йӧнатӥськыны гинэ кулэ. Ортчем арын туберкулёзэн черлам 900 пала учыръёс пусъемын, 17-ез соос пӧлысь нылпиос пӧлын. Тужгес но трос висё Игра, Вотка, Камбарка, Каракулино, Кизнер, Сарапул, Ува, Шаркан, Якшур-Бӧдья ёросъёсын но Ижевск, Вотка, Можга каръёсын. Ӵемгес та висён вӧлме жоб улон интыосын. Озьы ик миграци йылэмен но эм эскеронъёсты ортчымтэен. Ижкарысь но Глазкарысь адӟисьтэмъёсты но туж ляб адӟисьёсты компьютерен ужаны дышетозы таӵеос пӧлысь ик нимысьтыз дышетскем ӧнерчиос. Элькунысьтымы ньылез синмынызы курадӟисьёс та дыре тодмо курортын, Ессентуки карын, нимысьтыз программаосъя компьютерен ужаны дышетско. Одӥгеныз ми герӟаськылӥм телефон пыр. Ессентуки карын вань сыӵе учреждение, кытчы куто ляб адӟисьёсты но адӟисьтэмъёсты компьютерен дышетскыны шуыса. Со обычный компьютере каремын программа. Нимысьтыз, ӟуч сямен вераса, программа экранного доступа. Малпамъя, ми дорамы бертыса, мукет эшъёсмес но дышетыны быгатомы. Туннэ Ижкарын 2016-тӥ арлэн дышетӥсез конкурслы йылпумъянъёс лэсьтозы. Сӥё-дано ужрад ортчоз Удмурт йӧскалык театрлэн юртаз. Кык нуналзэ ини элькунысь дышетӥсьёс тямыс номинациосъя быгатонлыкъёссэс эскеризы. Отын вормисьёс туннэ мастер-классъёс возьматозы. Та конкурсэ пырисько шоръёзо школаын дышетӥсьёс сяна, колледжъёсысь но техникумъёсысь, ватсаса тодон-валан сётон ужъюртъёсысь педагогъёс, нылпи садъёсысь воспитательёс но вожатойёс. Калыкысь басьтэм узырлык — тазьы нимазы Алнаш ёросысь Азамат школаын ортчем улосвыл куспо конференцизэс. Тодмо суредасен Семён Виноградовен пумиськем но кенешем сяна, пӧртэм секциосын чузъяськем докладъёсын трос ужпумъёс ӝутэмын вал. Конференцие 180 котыр куноос вуизы, шаерысьтымы сяна, матысь улосъёсысь но. Но валтӥсь куно — Удмуртиысь калык художник, профессор, этнограф Семён Виноградов. Ӵапак та адями луыса, солэн 80 арес тырмонэзлы сӥзьыса, бадӟым ужрад но ортчиз. Со Москвае вуэмын, Казане вуэмын, дуннеез адӟемын, сыӵе адямиос весь шер пумисько туала арын. Асьмеос туала арын пиналъёс кызьы: компьютер, ноутбук пыр котькытчы но вуэм кадь ик, интернет пыр ведь. А тазьы, чтобы адямиен вераськыны, тани тазьы соин, чтобы сыӵе визьмо адямиосын ваче пумиськыны, вераськыны, асьмелэн туж шер сыӵе момент сюръям, мар-а, туж шер сыӵе ужрадъёс ортчытъяськом. Одӥг адями гинэ уг пусйы: та бадӟым таланто художниклэн ужъёсыз шоры учкыса, выжлёгет вылтӥз гольык пыд ортчем. Удмурт коркан кутэм пельнянез веръям, суредам кышномуртъёсыз сямен ик йӧно но чебер луэм потэ. Туннэ Семён Виноградовлэн ки улысьтыз потэм суредъёс Удмуртиысь но Россиысь музейёсын сяна, Франциын, Венгриын, Финляндиын, США-ын но Канадаын утисько. Кин малпаз, Шайтан гуртын вордӥськем пияшлэн сыӵе паськыт улон сюресэз луоз шуыса. Мон паймисько дыр, кытысь 50-тӥ аръёсы телевизор ӧй вал, газетъёс ӧй вал. Тӥ тӥни таӵе профессия сярысь тодӥды. Суредан борды мон пичиысен кутски тактын. Ветлыны дышем берам ик карандаш пумъёс шедьтылыса суредасько вал ни. Суредасько вал удмурт кышномуртъёсыз, кызьы пастухе пудо потто, кызьы соосыз ӝыт пумитало. Первой суредъёсыз сыӵе, асьсэ бордын кутскиз соос. Художниклэн ки улысьтыз потэм суредъёс — со этнографияя материал но. Уго пичи пияш гурт, семья улонэз сак син улаз возиз. Бӧрысь ваньмыз со суредъёсаз, тодос ужъёсаз пыриз. Та йылолдэ басьтыса, конференциез радъясьёс куноосыз пӧртэм пумо докладъёс дасяны куризы. Варклед-Бодья черкогуртысь вуэм нылашъёс арлы быдэ доразы ортчись кураськон йылолэн тодматӥзы. Вашкалаысь туала улонэ вуэм йылол нылъёслэн но пиослэн быдэ вуон вакытэнызы герӟаськемын. Мынам тодэме потӥз именно кыӵе обряд ортчоз, малы ке шуоно, мынам в будущем тоже ортчоно луоз ай та борды. Вот соин мынам тодэме потӥз. Со ведь бадӟым но улонэ потон луоз. Мукетъёсыз нылпиос ӝӧккышет пужыос сярысь веразы, кин ке люкаськемъёслэн тодазы вайытӥз калык шудонъёсты, мифъёсты но быличкаосты. Оглом 40-лэсь ятыр докладъёс лыдӟемын вал. Ваньмыз со валамон кемалы тодэ кылёз. Татын ик пусйизы, мукетыз таӵе бадӟым пумиськон калык художниклэн мукет юбилей араз ортчоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Финн-угор чебераез быръёзы таяз кӧснуналэ Карелилэн шоркараз Петрозаводскын. Удмурт кун университетлэсь данзэ вожвылъяськонын «Чипчирган» ансамбльысь нылаш Алла Лебедева утёз. Вожвылъяськонлы дасяськыны мыным юртто, ну, мынам туж умой командае, мон соин мактаськыны быгатӥсько. Со нырысетӥ ик УВВР, управление по внеучебной и воспитательной работе, собере яратоно «Чипчирганэ». Туж бадӟым юрттэт сётэ мыным сузэре, кудӥз ке вуре вань дӥськутъёсме, костюмъёсме, вечерний дэремме но со вуриз, стилизованныйзэ но со вуре. Петрозаводск карын пӧртэм Россия улосъёсысь вуэм финн-угор чеберайёслы быгатонлыкъёссэс котыр ласянь возьматоно луоз. Дефиле, тодматскон, кырӟан-эктон люкетъёс сяна, таяз арлэн выльдӥськонэз, нунэн герӟаськем сям-йылолъёсты возьматон. Дася удмурт чеберай аслэсьтыз устолыксэ возьматыны. Та сярысь пыр-почгес тодыны быгатоды таяз удмурт арняе егитъёслы сӥзем «Огыр-бугыр» программаысь. Куасъёс вылэ султыса дуннеез котыръяло. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртысь дышетскисьёс Италие вуылӥзы. Отын школаын дышетскисьёс пӧлын дунневыл чемпионат ортчиз. Кыӵе вормонъёс пиналъёс басьтӥзы, вералоз Анастасия Тутаева. Школаын дышетскисьёс пӧлын ортчись дунневыл чемпионатэ Баграш-Бигра гуртысь нылашъёс нырысьсэ ӧз пыриське. Куасъёссы нылашъёсты нырысь валысь Эстоние вуттӥзы, туэ нош старт Италиысь Лакуила карын сётэмын вал. Кык ар талэсь азьло ми ветлӥм вал Эстоние, тоже сыӵе ик путёвка милемлы сётӥзы вал. Малы ке шуоно, ми 2012 арын вормим вал ӵошатсконъёсын «Пионерская правда». И вот отын руководитель, замарашот, предложить кариз мыныны Италие но, Эстоние но, со ик. Италие нылашъёс ньыль кузя ветлӥзы, эстафетаын витетӥ инты утӥзы, пыриськизы нимаз первенствое но. Татын ассэ тужгес но ӟеч возьматӥз Ульяна Трошкина, со 15-тӥ инты басьтӥз. Со быдӟа ӵошатсконын та зэмос вормон. Первоез вал кык ар талэсь азьло, март толэзе, тани та нуналъёс ик вал. Ми вал отын куинетӥ, соку быгатӥм, басьтӥмы. Соослы, шуом, Эстониын асьмелы матынгес, а таязын, шуом, ми туннэ лыктӥмы, и милемыз ӝутӥзы. Нокыӵе куас сюресэз эскертэк, туптӥзы милемлы 1700 ӝуждалае, высотае, тӥни, шуом. А милям ноку но 300 метрлэсь вылын, но 300-500 метре мед вал, тазьы Урал гурезьёсын тренировкаосы ветлэммы. Туж трос впечатлениос кылизы. Отын туж шулдыр вал. Шулдыр улӥм, гурезьёс вылын ик улӥм. Мар ай. Поръяны поталлям, фоткаськылӥм но. Культурный программа вал. Ми отын выступатьтӥм. Удмурт кырӟанэз кырӟам асьмелэсь. Баграш-Бигра гуртын куас сюресъёс вылысь адямиос уг бырыло. Школаын дышетскисьёс пӧлысь тросэз туннэ Удмуртилэн огазеям командаяз пыртэмын. Пиналъёслэн азьланяз эшшо но бадӟым ӵошатсконъёсы пыриськыны мылкыдзы вань. Оскем потэ, сьӧрлось кунъёс сярысь тодэ ваёнъёссы Эстониен но Италиен гинэ уз йылпумъяське. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна та ваньмыз. Журналистъёсынымы нунал ӵоже люкам иворъёсын тодмато ӝыт адӟытонамы. Пумиськытозь.